الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлы, хуьрметли дин кардашлар, иншалла, буьгуьн насихатымыз болаяк авылдаслыктынъ акыннан. Пайхамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: «Ети куьп аьдем бар, — дейди. — Соларга Аллаху Таала оьзи карамайды кыямат куьн». Онынъ маьнеси, карамайды деген, Аллаху Таала оларга язык иймейди эм оларга коьмек этпейди. Сол етевдинъ ишинде авылдаслык та бар. Сол «والزاني بحليلة جاره» деп айтылады. Оьзининъ авылдасынынъ кызлары болсын, хатыны болсын, анасы болсын, солар ман зина этсе. Етиншиси ол аьдем, дейди, «والسابع مؤذي جاره». Етинши Аллаху Таала карамайтаган аьдем, оьзининъ авылдасына кыйынлык, корлык, зулмы этеген аьдемге Аллаху Таала кыямат куьн ога язык иймейди эм карамайды. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Таала ман ант этип айтады: «ولا يؤمن عبد». Кул, дейди, муъмин болмайды, дейди. Муъмин деген правоверный болмайды, эгер дейим онынъ авылдасы онынъ, дейди, намартлыгыннан, ашувыннан эм зулмысыннан сакланмайтаган болса. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «الحرمة الجار على الجار». Оьрметлик, дейди, сыйлылык эки авылдастынъ ортасында ана ман баласынынъ оьрмети кайдай, сондай оьрмет болма керек, дейди. Бир кере Абдулла бин Амр айтады оьзининъ кедесине: «Эй, балам, сен кой сой. Сол койды сойганнан сонъ, сен соны алып, ана ювыт, бизим еврей, ювыт деген еврей, сол авылдаска аькетип берерсинъ», — дейди. Арасы коьп заман кетпей, бираз хабарлап заман йибереди. Бир неше заманнан сонъ тагы да кедесине айтады: «Сен, — дейди, — койды сойдынъма, эм аькеттинъме этти?» — дейди. Соннан сонъ кедеси айтады: «Ол бизге намарт этеди, ол бизге яманлык йорайды, оьзи ювыт, — дейди. — Сен неге бизге оьйтип буйырасынъ, — дейди, — атам?» — деп суьйтип Абдулла бин Амрга айтады кедеси. Соннан сонъ: «ويحك, — дейди, — сага, — дейди, — баьле болсын», — дейди кедесине. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «لم يزل يوصينا بالجار حتى ظننا أنه سيورثه». Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге соншага да буйырды, дейди, оьзининъ авылдасы ман яхшы болмага, дейди. Биз ызында ойлап та калдык, дейди. Эндиги пайхамбар бизге сол авылдаслыкты бизге варис этсе ярайды. Варис деген наследник этсе ярайды. Биз аьли оьзимиз оьлип кетсек, оьзимиздинъ байлыгымыз, муьлкимиз кимге калады? Балаларымызга калады. Балаларымыз боьлип алады. Сонынъ арасына авылдасты да киргизсе ярайды деп суьйтип ойладык, дейди. Не уьшин суьйтип айткан? Не уьшин десе, оьзининъ баласыннан да, анасыннан да, атасыннан да сый этип, оьрмет этип, пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам буйыратаган болган: «Авылдасынъыз бан сондай болынъыз», — деп. Ол пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам не уьшин бизге оьйтип буйырган, сол асхаблар не уьшин оьйтип ойлаган? Пайхамбар алейхиссалату вассалам оьзи де суьйтип ойлаган болган, дейди. Джабраил алейхиссалам, дейди, пайхамбар айтады: «Мага келип турды, дейди, авылдастынъ уьстиннен мага келип турды. Авылдас былай болма керек, авылдаслыкты былай тутув керек, авылдасты былай сыйлав керек», — деп айта-айта Джабраил келип турды. Мен ызында ойладым, дейди пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Мага ызында шу Джабраил алейхиссалам айтса ярайды, авылдасынъды сен варис эт деп. Варис деген наследник эт деп айтса ярайды деп ойладым, дейди. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир хадисинде буйырады: «يا أبو هريرة، كن ورعا تكن أعبد الناس». «Эй, Абу Хурайра, — дейди, — сен, — дейди, — куьнадан сакланатаган бол, — дейди. — Куьнадан корк, — дейди. — Эгер дейим сен куьнадан саклансанъ, корксанъ, сен, — дейди, — энъ де сыйлы, энъ де куьшли Алладынъ алдында куллык этеген аьдемлерден боларсынъ», — дейди. Намаз кылаган, ораза тутаган, ол затты куллык этуьв деп сайылады. Ну, оннан да артык куллык этуьв — куьнадан сакланув, куьнадан коркув. «وكن قنعا تكن أشكر الناس». Сен, дейди, канагатлы бол, дейди. Канагатсыз болма, дейди. Бар затка шуькир эт, дейди. Сен эгер канагатлы болсанъ, дейди, довольствоваться этетан болган болсанъ бар затынъа, сен, дейди, энъ де шуькирли кулыннан боларсынъ, дейди. Аллаху Тааладынъ энъ де шуькир этеген кулыннан боларсынъ, дейди. «وأحب للناس ما تحب لنفسك». Сен, дейди, оьзинъе суьеген затты халкка суьй, дейди. Биз аьли оьзимизге не зат суьемиз, соны биз баскаларга йорап болатан болган болсак, «تكن مؤمنا», сен, дейди, Абу Хурайра, муъмин аьдемлердинъ ишиннен боларсынъ, дейди. «وأحسن مجاورة من جاورك». Сен, дейди, энъ де арув этип, яхшы этип, оьзинънинъ авылдасларынъ ман суьйтип, дейди, авылдаслык тут, дейди. Сен боларсынъ мусылманлардынъ, энъ де яхшы мусылманлардынъ ишиннен боларсынъ, дейди. Сен оьзинънинъ куьлкинъди, дейди, хахаслап куьлкиди, сол куьлкиди, дейди, сен аз эт, дейди. Неге тувыл да, дейди, куьлки, дейди, аьдемди, дейди, аьдемнинъ юрегин оьлтиреди, дейди. Не онынъ маьнеси, тувра маьнеси, аьдемнинъ иманын кашырады. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «أوصني خليلي يا محمد», Абу Зар Гифариге айткан болган: «Я Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам, сен мага осиет этши», — деп. Соннан сонъ Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам ога осиет этеди: «اسمع وأطع ولو لعبد مجدوع الأنف». Сен, дейди, тынъла, эм, дейди, сога, дейди, мутиъ бол, дейди. Мутиъ деген сен ога, дейди, айтканыннан шыкпа деген зат. Ол сенинъ уьстинъде турган болса да, дейди, бурны сынык аьдем, дейди, сен сога тынъла, дейди. Эгер дейим, бизим уьстимизге салынган дин бойынша уьйкенлеримиздинъ маьнесин айтады. «وإذا صنعت مرقة». Эгер дейим, сен, дейди, уьйинъде бир казан ас асаятырган болсанъ, сен сонынъ, дейди, сорпасын коьп эт, дейди. Эм кара, дейди, оьзинънинъ, дейди, авылдасларынъа, со авылдасларынъа сенинъ этеген асынънынъ ийиси барып, оларга зыян келтирме, дейди. Эгер дейим, оларга ийиси баратан болса, дейди, сен оларга, дейди, оьзинънинъ асканынънан элтеп бер, дейди. Мине, коьресиз, Пайхамбардынъ йолы, бизге алдыгер айтатан киси. Авылдаслар бир-бирисине тостакай юритетан эди, сорпа аькелетан эди. Биз неше бала, 10 бала болсак та, бизге, дейди, бир тостакайды аькелип беретан эди, дейди. Со бир тостакайдан баьримиз де соннан бисмилла этетан эдик, дейди. Онда тоймактан ис тувыл, онда берекетти буйырмактан. Берекетти, оьзинъ берекетинъди авылдас пан боьлисуьв. Хасан Басри айтады: «Сенинъ, дейди, затынънан, яманлыгынънан, оьзинънинъ, дейди, яман кылыгынънан авылдастыкты саклаганнан, дейди, сен, дейди, сабыр эткенинъ артык болады авылдастынъ яман кылыгыннан», — дейди. Анъладынъыз ша? Аьр аьдемнинъ оьзининъ яман кылыгы бар, яман касиети бар. Сен оьзинъ яман касиетинъди авылдастан саклаганнан, сен авылдастынъ яман касиетине сабыр эткенинъ артык, дейди. Не уьшин? Кай заман болса да авылдаслар бир-бирисине яманлык коьрсетеди. Вот сонда биз сабыр этип билсек, вот сонда бар бизим авылдаслыгымыздынъ сыйлылыгы. Уьш затты биз, дейди, авылдастан саклав керекпиз. Ол, дейди, биревси кол, экиншиси тил, уьшинши авратымыз. Тилди айткан заманда, тилди айтсак, тилден кайтип сакланув керек? Биз уьйде соьйлей турган болсак, сол заманда, соьйлей турган заманда авылдасымыз кирип калса, сол заман биз сол соьйлевди юритсек, сол заманда бизге ярайды ол соьзди юритпеге. А эгер де биз сол соьзди юрите турганда авылдасымыз кирип калып, биз токтайтаган болсак, биз оны, авылдасты, яманлай турган боламыз. Сол заманда сол соьзди юритпе, дейди. Яде сен соьйлеген соьзди авылдасынъ эситсе, соннан сонъ сен, дейди, уялатаган болсанъ, сол соьзди де юритпе, дейди, авылдасынъ акыннан. Колдан кайтип сакланмага керек, бизим колымыздан кайтип сакланув керек авылдас? Урув тувыл, урлав да сонынъ ишине киреди. Мысал айткан заманда, авылдас бир ерге кетеди, уьйинде азбары да ашык, эсиги де ашык, уьйинде алтыны да бар, онда акшасы да калган. Ол парахат болады: «Меним уьйим авылдасымнынъ уьйи, меним затым авылдасымнынъ заты, мен сога парахат», деп. Суьйтип, авылдасы сондай суьйтип парахатланатаган болса бизден, биз керти авылдас. Биз оны сендиреген авылдас боламыз. А эгер де ол бизге шекленетаган болса, ол заманда яхшы тувыл. Уьшиншиси, авратты саклав, деди бизге. Аврат не зат? Авылдасымыз сеперге шыккан болса яде вахтага кеткен болса, онынъ уьйинде кызлар калады, хатыны калады, неси калады. Ол эситеди, биз онынъ азбарына кирдик деп. Сол заманда сол хабар етсе, сол заманда сол авылдасы юреги парахат болатаган болса, биз кирген болсак та, юреги парахат болып, эм оьзи суьйинетаган болса, сол заманда биз керти авылдаслар боламыз. Биз соны сендиретаган авылдас. А эгер де ол ашувланып, нетип, муны юреги парахат болмай, ол заманда биз оьзимизди яман этип коьрсеткен боламыз сога. Неге тувыл да, онынъ уьйинде кызлары бар, хатынлары бар, хатыны бар. Сол уьшин ол парахат болмайды биз ол йок заманда кирген заманда. Авылдас авылдаска, дейди, кыямат куьн бир-бирисине байланады, дейди. Байланады деген, олар урсыска барадылар кыямат куьн. Кайтип урсыска барады? Осал яшайтаганы, дейди, Аллаху Таала айтады, дейди: «Сен, дейди, меннен артык эттинъ, дейди, авылдасымды. Ога байлык та бердинъ, баьри де бердинъ. Мен, дейди, пакыр кепте яшадым сол дуныяда, дейди. Мен уйклаган заманда аштан аш уйклайтаган эдим. Ол уйклаган заманда курсагы ток болып уйклайтаган эди, дейди. Ол, дейди, меннен, дейди, дайым да эсигин, дейди, капысын ябатаган эди, дейди. Мен, дейди, бир зат кагып тилеп келсем, дейди, ол мага бермейтаган эди. Сен соны сорашы, неге ол, алав, сен берген затты мени мен неге боьлиспеди деп, я Алла, сорашы соннан», деп, суьйтип оьзининъ, дейди, затын, дейди, Аллаху Таалага, коьрген кыйынын Аллаху Таала айтар, дейди. Факих разияллаху анху айтады: «Тамамул хуснул джавар фи арбатил ашьяи». Каьмил авылдаслык, каьмил деген полноценный авылдаслык, сол доьрт зат болады, дейди. Сол доьрт затты биз юритсек, биз авылдас пан Алла Тааладынъ алдында биз бир-биримиз бен куьналарымызды бир-биримизге тасламаякпыз, сен куьнали, сен куьнали деп. Бириншилей, дейди, биз авылдас пан боьлисип билмеге керекпиз. Экиншилей, авылдастагы не зат бар болса, биз оны суьймеге керек тувылмыз. Мысалы, машин алды, машин алганын коьтермеймиз. Уьй салаятыр, уьй салганын коьтермеймиз. Вот, сондай болмага керек тувыл бизде. Уьшиншилей, бизим, дейди, намартлыгымыз, бизим зыянымыз, бизим зулмымыз ога етпеге керек тувыл. Доьртинши, дейди, биз авылдастан келеген намартлык, зыянлык, зулмы, биз соны сабыр этип билмеге керекпиз. Мине, сосы доьрт затты биз этип бажарсак, сол заманда биз авылдастынъ акын берген боламыз. Аллаху Таала бизге тавфик берсин, Аллаху Таала бизге иман берсин. Я Алла, сосы авылдас пан бирше бир-биримизди суьйген, бу дуныяда суьйип, ахыратта бир-биримизди яханнам отыннан тартып шыгараган аьдемлерден болайык. Тартып киргизегенлерден болмайык, я Алла. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух.